Her günä ekmek. Unutmayın çalmaa türkü. Mariya duyardı üreendä bir boş er, açan o gelärdi anasına da görärdi, nicä onun fikiri süüner hastalıktan, demenţiyadan. Anası onu artık tanıyamazdı hem may lafedämäzdi. Bir günü Mariyanın aklına geldi çalmaa anasına türküleri, angılarını onnar küçükkän işidärdilär mamusundan. Taa başladıynan çalmaa, insanın gözleri şafklanmış. O başlamış çalmaa kızınnan bilä. Onnar çalmışlar 20 minut sıra vardı. Anası tanımış kızını. Çoyu doktorlar deerlär, ki türkülerdä var kuvet uyandırmaa eski anıları, angılarını insan çoktan unutmuş. Bundan kaarä, çalarak, insanın düzeler şen bakışı yaşamaya, kaavilener saalıı hem kaybeler uykusuzluu. Büünkü gündä bilgi adamnarı aaraştırêrlar, nicä muzıka diiştirer bizim aklımızı. Bibliya deer, ki şennik, angısı peydalanêr çalarkan türkü, o var Allahtan ii vergi. Psalomda yazılı bölä: "Metedin Allahı, zerä ii var çalmaa Allahımıza, zerä dooru metinnik pek yakışıklı bizim Yaradıcımıza." Yazıda çok kerä sölener insannara, ki onnar üüsek seslän çalsınnar şen. Çalarak türkü diil sade bizim üreemiz, ama yakın olannarın ürekleri dä açılêr hem şennener. Tutalım aklımızda: Allah var büük, metedelim Onu. Sever misiniz siz çalmaa türkü? Nicä diişiler üreeniz çalarkan?